Kondisi banjir di Brangkolong. Semua banjir di persawahan. Bawa dou Ngali sara'a ake wa'ura mpoi anu ba mbere di wilayah Brangkolong. Mbere yang termayu wara di bawa to. Kurang terkena air kere. Warga Ngali semua pada panik di daerah Brangkolong. Wa'ura lao na moti, dou doho e. Mbere ara Brangkolong wa'ura lao na moti. Wa'ura lao na moti sara'a bawa, dou doho e, mbere ara Brangkolong ke. Wa'ura mpoi banjir. Honda, mesin, pipa dan lain-lain mpoi wa'a sara'a ba mbere. Ke, wa'ura lao na moti sara'a ke. Bawa cina kamarang kara udaga. De, kondisi oi na naha sonco. Oi na naha sonco, dou doho. Mai bertahan tayo Honda dou doho kengge sori ede. Iya. Tiyaran dayn.